بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. في قوله تعالى, ing dalem nafsiri ayate, dawuh Gusti Allah Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. La yu'akhidzukum, ora natrapi ing sira kabeh, tidak menghukum. Ora natrapi, ora ngukumi ing sira kabeh sapa Gusti Allah, Allah sapa Allah Gusti Allah. Ora natrapi, ora ngukumi billaghwi kelawan lagho, billaghwi kelawan lagho, yakni kelawan percuma, lagho. Fi aimanikum, ing dalem sumpah-sumpah sira kabeh. Qalat, ngendika sapa Sayyidatuna Aisyah, huwa utawi napa niku wau sumpah? Huwa utawi sumpah iku qaulur rajuli, pangucapane wong lanang, rupane pangucapan la wallahi, lafat la wallahi, maknane la ora, wallahi demi Allah. Wa bala lan iya demi, wa bala lan iya wallahi demi Allah. La ora, wallahi demi Allah, wa bala lan iya wallahi demi Allah. Akhrajahu, ngetokaken wong hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari, wa rawahu lan nyeritakaken wong hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud marfu'an hale rupa hadis marfu'. Dari Sayyidatina Aisyah, ghi berkaitan kalabân tentang hukum daripada bersumpah. Sumpah palsu, sompa sè, napa, dengan sompa ghellâ' bertujuan untuk mengambil hak orang lain, anèka koca' yaminul ghamus, sumpah palsu sè koca' yaminul ghamus, anèka termasuk al-kabair, minal kabair. Nah, termasuk dusa sè sangat rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun sompa sè ka'dimma sompa ghellâ' èkoca' sompa laghwi, sompa sè ta' wâjib èpasaèn bilâ ètrajâng, yakni sompa sè ta' sampè' narèma ketetapan hukum dusa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka orèng sè asompa sè ta' bermaksud asompa. Kalimana la wallahi, bala wallahi, coma orèng ghellâ' ta' niat asompa. Nah, sebagian ulama adhâbu bahwa kata-kata la wallahi anèka khilaf di antara para ulama. Bâdâ sè adhâbu, orèng mon pajhât ghâbây èn-maènan, la tao jhâ' rèya bahwa adalah kalimat untuk asompa. Kemudian orèng ghellâ' pancèt ngoca'aghi nèka, wa dhahaba Tawus, Imam Tawus, ila annahal halaf wa huwa isyan. Anèka termasuk maksiat orèng nèka. Termasuk maksiat orèng sè ghâbây èn-maènan sompa, walaupun ta' niat asompa, tetapi abâ'na karena pon mengucapkan la wallahi bala wallahi. Nah, adapun sebagian ulama, èterrangaghi dènèng sebagian ulama, karena lafat nèka adalah lafat termasuk Imam Atha, wa an Atha, wa an Syi'bi, wa Tawus, wal Hasan, wa Abi Qulabah, lafat la wallahi, bala wallahi, anèka adalah lughatun min lughatil Arab. لا يراد بها اليمين وهو من صلة الكلام. Menurut pendapat Al-Imam Atha, wal Imam Syi'bi, Imam Tawus, Imam Hasan, Imam Abi Qalabah, perkataan la wallahi, enjâ' demi Allah, bala wallahi, anèka termasuk min lughatil Arab, lughatun min lughatil Arab, termasuk bahasa daripada bahasana orèng Arab, sè ta' èkamaksud kalabân asompa. Hanya nèka adalah silatul kalam, sè biyasa nyambhungngaghi kalam. Wa ana, la wallahi, la daiman wallahi, na'am bala wallahi, bala wallahi, la wallahi. Anèka pon dhâddhi kabiyasaan lèsan orèng Arab. Karena termasuk lughatun min lughatil Arab, karena termasuk nèka bagian daripada bagian bahasana orèng Arab, maka ta' termasuk sompa. Anèka oca' laghwi. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Nèka pendapat Imam Tawus, Imam Atha, Imam Syi'bi, Imam Hasan, Imam Abi Qalabah. Rèng sampèyan bânnè rèng Arab, ya enjâ' berarti. Sè rèng Arab lughatun min lughatil Arab, bahasa daripada pan-bârâmpan kebiasaan bahasa è dâlem bahasana orèng Arab. Mangkèn karo Arab, ya bânnè, sampèyan bânnè Arab, Arab, otabâ Arab kèng Arab ono. Ta' kennèng ngangghuy nga' nèka. La wallahi. Enjâ' demi Allah. Nèka dhâddhi bânnè sompa sè èkamaksud. Hanya silatul kalam. Nah, coma bân lambâna omong nèka. Bân lambâna omong. Nah. Dhâddhi ghi' ta' wajib, ta' wajib nebbhus sompa, mon pajhât orèng ghellâ' ta' atojjhun untuk sompa. Tetapi sebagian ulama juga nadhâbu, tafsir Sayyidatina Aisyah nèka adalah lebih kuat. Selama orèng nèka ta' niyat untuk asompa, pon terlanjur aomong kalabân la wallahi, abâ' ta' sengaja untuk melakukan yamin, sompa, ya berarti ta' wajib. Napa nyamana mon abâ'na ghellâ' lopot otabâ abâ'na kaloppaèn ngalakonè, ghi' ta' wajib majâr kafarah, majâr tebbhusân. Mon pajhât ta' èkaniyat asompa. Paham, ya? Nah, nah. Pendapat Imam Abu Hanifah, sè èkoca' laghwi nèka, إلى أن لغو اليمين أن يحلف على شيء يظن صدقه فيكشف خلافه. Pendapat Imam Abu Hanifah, orèng sè asompa nèka hendaklah betul-betul yakin bahwa apa sè èkasompa jiyâ bhendher, saompamana orèng jârèya nyangka jiyâ bhârâng bhendher. Asompa, moso bân ta', wallahi, mon engko' nyaksè'è orèng jiyâ ta' sala, saompama. Karena orèng ghellâ' ngaonèngè secara zahir, ngaonèng secara zahir bân bhânarèna bhâghus. Eh, ternyata ta' nga' nèka kenyataanna. Nah, nèka èkoca' laghwi. Abâ'na andi' keyakinan kuat, adâ' andi' keyakinan sè mantap, bângal asompa karena pajhât bâdâ qarinah abâ'na ghellâ' ngaonèngè secara persis. Ternyata ta' cocok bhâreng kenyataanna. Nah, nèka ta' termasuk, "لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم." Ta' termasuk orèng ollè, napa? Ollè tatrapan dhusa, mon orèng ghellâ' asompa, ta' padâ bi' kenyataanna, sokor dengan catatan abâ'na betul-betul yakin rèya. 99,9% rèya. Bhendher otabâ orèng rèya sala, sè paonènganna ternyata kalèro, ternyata bhendher. Nah, ta' padâ bhâreng kenyataanna. Nah, nèka termasuk napa? يظن صدقه فيكشف خلافه. Eh, ternyata ta' padâ bhâreng kenyataanna. Ta' jujur orèng jiyâ ternyata. Lho, bâ'na sompa ca'na bâ'na rèya orèng bhendher, ternyata orèng ta' jujur, orèng ta' bhendher. Lah, engko' coma tao kenyataanna. Engko' tao coma secara zahir, orèng ahli salat kok. Orèng ahli berjamaah, orèng ta' tao, engko' taona. Dhâddhi nyangkana orèng bhâghus, sampè' bângal asompa, ternyata orèng jhubâ'. Lah, nèka pendapat Imam Abu Hanifah termasuk laghwi. Pendapat Imam Tawus ghellâ' enten. Karena pon dhâddhi kebiasaan lèsan orèng Arab. Nya, dhâddhi, "La wallahi." Dhâddhi nyoro orèng bi' orèng Arab nèko wallahi. Lafat Allah dhâng-kadhâng. Sè, "Eh, ya Allah, ya Allah. Eh, ya Allah, gum, ya Allah." Nyoro bi' lafat Allah orèng Arab nè. "Eh, manjheng. Eh, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Soro jhâlân. "Eh, yamshi, yamshi. Ya Allah, ya Allah." Nyoro bhântrèn, "Ayo, bisur'ah, ya Allah, bisur'ah. Ayo, bhânter, bhânter, bhânter." Ngangghuy Allah. Biasa orèng Arab nè ngangghuy Allah. La wallah, la wallah, wallah. Ngoca' wallah nè pon èangghep lughatta orèng Arab sehingga ta' termasuk yamin, ta' termasuk sompa. Nah, tapè mu'tamad ta, ya tetep tomèbâ sompa molaè nyebbhut lafat wallahi, tallahi, billahi, أو اسم من أسماء الله, otabâ asma-asmana Ghustè Allah, demi Ar-Rahman, War-Rahman, War-Rahim, demi Allah sè andi' sèfat Ar-Rahman, demi Allah sèfat Ar-Rahim, termasuk dhâddhi, nah, termasuk dhâddhi sompa. Bân bilâ orèng ghellâ' malanggar daripada sompana, kalabân nyebbhut asma-asmana Ghustè Allah, sèfat-sèfatta Ghustè Allah, Al-Quddus, Al-Qahhar, As-Salam, anèka jhughân termasuk bagian daripada qasam. Ya, termasuk napa sè wajib èkafaraèn, èbâjâr kafarana mon orèng ghellâ' malanggar sompana. Naam. Hokom, pan-bârâmpan hokom daripada ghuru otabâ ngebbos carpak. الكذب عند أهل السنة هو الإخبار بالشيء على خلاف ما هو عليه، سواء أعلم ذلك وتعمد أم لا. Sè èkamaksud kalabân ghuru, nah, marghâna nèka termasuk berkaitan kalabân ghuru. Jhâ' sampèyan asompa mon sampèyan pon la onèng ghuru. Ya, sompa bhâreng ghuru nèka mirip ponan, abâ'na asompa kèng ghuru. Termasuk yaminul ghamus, sompa napa? Palsu. Ghuru nèka. Maksudnya sè kalabân sè èkoca' kadzib nèka, yakni napa? Memberitahukan sesuatu yang tidak sesuai dengan kenyataan. Anèka èkoca' kadzib. Al-ikhbar, memberitakan sesuatu yang tidak sama dengan kenyataan. Nèka èkoca' al-kadzib. Baik kalabân sengaja otabâ ta' sengaja. Bhender, orèng ghuru nè pajhât ollè, di sebagian keadaan, ghuru nèka pajhât ollè. Ghuru nè macem tello'. Ghuru dhibi' nèka macem tello'. Bâdâ pertama, أنه قد يباح. Ghuru pertama nèka mubah. Jhughân bâdâ hokomma ghuru nèka haram, pon jelas. Wa wajib, jhughân hokom wajib. Hokomma wajib ghuru nèka. Hokomma wajib. Saongghuna hokomma tettep, coma karna bâdâ korèna sè untuk nyalamettaghi sè lebbi penting, maka ajâgâ bhândhâna orèng nèka wajib, maka hokomma ghuru wajib. قد يباح وقد يباح، dhâng-kadhâng ghuru nèka, أنه قد يباح، ghuru nèka terkadang jhughân diperbolehkan. وقد يجب، terkadang juga diwajibkan ghuru nèka. فالضابط، maka sè dhâddhi ghârângghâr palangghârna, أن كل مقصود محمود يمكن التوصل إليه بالصدق والكذب جميعا فالكذب حرام. Jika sesuatu tadi itu bisa dicapai dengan, tanpa dengan, napa nyamana, dua ini, yakni dengan tanpa ghuru, bisa dengan بالصدق، dengan kejujuran, فالكذب حرام، maka ghuru nèka hokom haram. Mon pajhât sesuatu sè èkamaksud, anèka ta' osa ghuru, ampon cokop. Jujur orèng jâ la, la pon maso', sè èkatojjhu ghellâ' ampon ècapai, maka ta' osa ngangghuy ghuru. Ya, ta' ollè ghuru. Karna napa? Karna ampon jujur nèka pon bisa nyalamettaghi orèng. Paham, ya? Nah, mon pajhât bhârâng ghellâ' bisa ècapai, tercapai maksud bân tojjhuna tanpa ghuru, dengan jujur pon ampon la tercapai maksud tojjhuna, maka ghuru ta' èangghuy ponan. Adâ' korèna sè menunjukkan orèng rèya jahat, masalan. Ghi' ta' osa ghuru ponan, jujur. Kèng pon katèla orèng neggu' colorè', neggu' beddhung, terros atanya bhungana orèng, ya jhâ' jur-jujur. Ghuru berarti. Nah, pertama, hokomma wajib. Wajib hokomma ghuru. Contona, "لو رأى معصوما اختفى من ظالم يريد قتله أو إيذاءه، فالكذب هنا واجب." Seandainya bâdâ orèng berbuat zalim, يريد قتله، yang hendak membunuh atau menyakiti seseorang, فالكذب هنا واجب، maka ghuru hokomma wajib. Anapa? لوجوب عصمة دم المعصوم، karena menjaga darah seseorang itu hukumnya wajib, maka ghuru hokomma wajib. Dhâddhi noro' dâ' ka hokom sè èjâgâ. Ajâgâ dhunnyana orèng, ajâgâ nyabâna orèng nèka wajib. Ghuru berarti noro' dâ' nèka. Noro' dâ' al-ma'sum ghellâ'. Bânnè ghuru, namong ghuru, ya tetep ghuru. Coma karna ajâgâ dhunnyana orèng nèka hokomma wajib, لوجوب عصمة المعصوم، karna menjaga kehormatan atau menjaga darah nyawa seseorang nèka hokomma wajib, maka ghuru noro' ka hokom wajib. Ya, mon pajhât bâdâ orèng nèka zalim, berbuat jahat, atau idza, berbuat menyakitkan dâ' orèng laèn, maka hokomma wajib ghuru nèka. Bâdâ orèng atanya, orèng zalim, "Ca'na patoro' dâ' bâ'ân?" "Enjâ'. Enjâ', engko' ta' ano." Wajib ghuru. "Ca'na pèssèna masjid patoro' ka bâ'ân." "Enjâ'." "Wah, iyâ, ca'na bârnèng bâ'ân pèssèna masjid." Coma tojjhuna èrampoka. Hah? Èrampoka otabâ èotangnga. La padâ bhâi, jâ' sè èotang jâ' padâ bi' ngarampok, jâ' adâ' sè nyaor, yâ. "كما لو سأله ظالم عن وديعة يريد أخذها، فيجب إنكارها وإن كذب." Wajib ingkar bân wajib ghuru. Enjâ'. Bahkan mon asompa, جاز له الحلف، ollè asompa, "Wallahi, ta' negghu' engko'." Kèng tauriya tojjhuna. Tauriya nèka napa? Kan ta' negghu' sakalè jiyâ. "Wallahi, engko' ta' negghu'." Kèng bâdâ è bungko, bâdâ è dâlem. Tongghâl bâdâ orèng buru ka compo'an sampèyan. Èpatè'ana orèng nèka, buru ka compo'an sampèyan. Ngatèla' si orèng sè zalim sè matèna ghellâ', ngatèla' ka compo'an sampèyan. Sampèyan ju'-toju' neng tèrasana. "Dâmma orèng sè alabu kon bâ'ân?" "Engko' molaè toju' dinna' arè, wallahi engko' ta' ngatèla'." Ghellâ' la bun teppa' manjheng orèng jiyâ. Ini nyamana tauriya nèka. Ollè asompa, "Wallahi engko' ta' negghu'." Ta' negghu' neng tana, kèng sabâ' neng lemari. La nèka nyamana napa? Tauriya. Ollè asompa, mon pajhât mendhessa' keadaan sè kepepet, mendhessa' nga' nèka. Bâdâ orèng atanya, orèng sè zalim, tentang patoro'an, wadi'ah, titipan, wajib ingkar. Bahkan mon saompamana èpènta'è asompa, ollè asompa, bângal asompa. Bângal asompa, "Wallahi engko' ta' negghu'." Wa qila yalzamul halafu, wa qila wajib asompa mon nga' nèka. Nah, jhughân sompa ghuru ghellâ' ollè è dâlem masalah paperangan. Paperangan. Dhâddhi, mon sè wajib asompa onto' nyalamettaghi dhunnyana orèng, mon haram pon jelas, ya. Carpak ghuru sè haram pon jelas, ponan. Tao saè contowaghi pon bânnya' contona. Ghuru haram jâ, ya bânnya' ngrugiyaghi orèng kalabân cara ghuru, otabâ ta' ngrugiyaghi orèng sakalè kèng abâ'na ghuru, ya tetep haram, walaupun ta' ollè pa-apa. Acarèta-carèta ghuru, apa ghunana? Ghuru, ya haram jârèya ngabâ'ân bhâi-ngabhâi. Carèta, carèta sè tadâ', ya ta' ollè pèssè, ta' ollè apa. Ghuru carètana. Ya. Dhâddhi bâdâ sè haram, bâdâ sè wajib, bâdâ sè, ha? Mubah. Bâdâ haram, bâdâ wajib, bâdâ mubah. Haram, anèka pon jelas. Wajib, anèka mon menjaga dhunnyana orèng otabâ nyabâna orèng. Sè nomer tello' nèka mubah. Ollè. È dâlem, napa nyamana, è dâlem ghuru ghellâ', èollèyaghi ghuru. Conto, strategi paperangan. Ngabâlâ dâ' pasukan-pasukanna. Dhâggi' harus siap-siap jam 6 nyerrang dâri bârâ'. Tako' bâdâ mata-mata, tako' bâdâ orèng sè bucor dâri rahasia nèka, soro ghuru. Padahal dhâggi' nyerrangnga dâri tèmor. Nah, seorang pimpinan peperangan harus ghuru. Ollè ghuru. Dhâggi' strategina dâ' iyâ. 11, 12, saompama. Enga' strategina bal-balan dâ' kan rahasiaaghi, Pak. Barisan depan sapa, penyerang sapa, pertahanan sapa, bek kanan, bek kiri. Apa sè dâ'-adâ' ro nyamana? Striker bâdâ dhibi'. Arè rahasiaaghi. Buru dhâggi' pon para'-para' pertandingan, baru èpatao. Peperangan ghi' sanèka, padâ andi'. Gelandang tengah, sapa'an rèya. Pemain ujung tombak dan lain sebagainya harus dirahasiakan. Jam-jamma carana nyerrang, carana jhâ' jujur-jujur, tako' bâdâ penyusup saat nèka. Nèkè dâlem masalah napa? Paperangan, ollè ghuru. Au islahu dzatil bain, atau nyalamettaghi atau manyapa orèng duwâ'. Bâdâ orèng duwâ' sè ta' nyapa. Mubah, ollè ghuru. Akèrèm salam ka bâ'na. Èpakowa, Cak. Yâ, mon saongghuna terro katemmo, mon sengko' ta' pa-apa, Lè'. Kèng dhissa tako' ta' ghellem. Coma sengko' yâ adâ' pa-apa saongghuna. Oh, sè dhissa tako' ka bâ'na, tako' bâ'na ta' endâ'. Enjâ', maju la, 24 jam bi' ko' ètemmonana mon pajhât bâdâ niat bhâghus. Kabâlâ dâ' sè sèttong. Yâ Allah, engko' ghi' buru èpakowa, Cak. Dhâggi' èntar adâ' bâ'na. Oh, iyâ, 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 iyâ. Anu, nah, nèka ghuru sè mubah. Islahu dzatul bain. Islahu dzatil bain. Mengislahkan dua orang yang saling bertikai. Mubah hokomma. Nah, ollè. Au irdha'u zaujatihi. Atau ngarayu sè binè'. Ollè. Mon pajhât kalabân cara ghuru nèka sè binè' ghellâ' ridho, famubahun. Mon bâdâ cara laèn, ta' osa cara ghuru, sè binè' ghellâ' ridho, yâ ta' osa ngangghuy cara ghuru. Yâ, mon pajhât ta' bisa illa bil kadzibi fihi famubahun. Mon saompamana ta' osa ghuru ampon cokop ngaollè ridhona sè binè', kasabbhârna, narèmana sè binè', maksudda ridho. Sè binè' nèka narèma. Ta' bisa, harus ghuru, yâ ghuru. Wah, obu'en bâ'en jâlâ, Lè'. Li'-bâli' katopa'. Padahal nga' li'-bâli' bukak binè'. Kèng karna terro majembhâr, masennengnga atèna rèng binè'. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Cân sè lakè' ngambi' dâ' iyâ. Bi' nyembibi' dâ' jiyâ. Kan ghuru. Kolè'en bâ'en jâlâ. Ghu, nga' konèng langsep. Langsep ta' konèng kadâ' jiyâ. Ghuru, dina ta' apa-apa malè senneng atèna. Malè narèma. Arapa kopi jâ mè' paè', Lè'? Yâ pajhât paè', enjâ', sè manès kan bâ'en. Yâ. Wis, kadhung makalowar dâ' iyâ jiyâ. Jurus saja. Padahal ta' manès sakalè, bâuna la cèlo' bâuna. Mon rang-terrangan, yâ ta' tamba ngamok. Ajâ' blimbing bulu bâ'en, Lè'. Koncar paghi' ceranto' mon blimbing bulu, jâ' sakèng dicèlo'. Mubah hokomma. Otabâ sè binè' jhughân ollè ngala' ridhona orèng lakè' sopajâ sè lakè' ghellâ' lega. Èyalem bi' sè binè', ollè. Insyaallah. Adâ' rèng lakè' kadâ' bâ'en. Ngo'-congo' bân dhâri èrèng, cè' pantessa, tiadâ' cè' pantessa. Apotongan apa bhâi mantessa bâ'en, can sè binè'. Malega atèna rèng lakè' ta' masalah. Ghi' masenneng otabâ nyarè ridhona rèng lakè'. Sopajâ rèng lakè' ghellâ' ridho, narèma, puas, ta' kerrèng. Biyasana kerrèng sè lakè'. Arè mènta èyalem medhok rèya. Karna la kakerrèngen, marghâna dhâddhi rèng, dhâddhi bapa' nèka jhâ' rèng-kerrèng. Iyâ kerrèng bâdâ ketegasan, coma bâdâ kasih sayang, kelembutan è dâlem rumah tangga nèka kodhu. Dâ' ana' sakèra ana' rè tako', iyâ kèng senneng ka bapa'na la, Pa'. Iyâ tako', iyâ norot, iyâ senneng. Sanèka. Idolana jiyâ bapa'na, ta' mengidolakan orèng laèn. Tang bapa' dâ' iyâ, noro' dâ' iyâ. Tang bapa' solat, noro' solat. Tang bapa' nunggu' tasbih, nunggu' tasbih. Kèng tako' ka bapa'na. Wah, hebat nga' nèka. Sayyidina Umar nèka palèng kerrèng orèng. Coma mon è dâlem kaluwarga nèka asik aghâjâ' bi' pottrana, aghâjâ' bi' poy-kompoyya. Sampè' ongghâ dâ' bu'-tabu'na Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Padahal sètan tako'. Jâng-bâjângnga tako', Pa'. Jhâ' ghân katemmon orèng. Bi' jâng-bâjângnga Sayyidina Umar rè tako' sètan nèka. ما سلك عمر في فج إلا والشيطان سلك في فج آخر. Ta' lèbât Umar bin Al-Khattab, can Kanjeng Nabi, neng sèttong jhâlân, kecuali sètan nyarè jhâlân sè laèn. Ngellès sètan nèka ta' endâ' salèpan, Pa'. Tapè bâdâ è dâlem nèka, subhanallah, pottra-pottrana, kaluwarga-kaluwargana sè nè'-kènè' nèka aghâjâ' bi' Sayyidina Umar sampè' ongghâ ka bu'-tabun, ka dâdâna. La kakerrèngen bapa'na. Hajâ' tentara la budhâk bungko dâ'. Can anan, "Adhu, jhârângkong la dâteng nèko." Ta' matè bârâmpa, Pak, dhi. Lo kakerrèngen, Pak, apa? Bâdâ luar senneng. Mon bapa' enta adâ', adâ' la. Alhamdulillah. Adâ' la. Jhârângkong jhâman dhâr ta' molè jhâ' ko. Ta' èarep bi' ana'na, ta' èarep bi' binèna. "Wis, molè bâ'na la." Lah, iyâ. Lah, mon orèng sè èarep-arep, "Mè' ta' lè molè, bapa' dâ' emma, bâjâna molè, nyanyè' nelpon, bapa' bâdâ ka emma." Sobung ponapa? Enjâ' cong lo, sanèka la. Tapè abâ'na tegas, keras bân tegas, bâdâ ketegasan bân kekerasan. Artèna, bâjâna sholat harus tegas, bâjâna ngajhi, ya, harus noro', bâjâna sakola, jhâ' sampè' bè'-malembè'. Nah, dhâddhi bâdâ tello' ghuru nèka haram, bâdâ wajib, bâdâ mubah. Nah, jhâ' sampè' dâri tello' nèka jhâ' sampè' berbuat ghuru. Mon pajhât salaèn dâri tello' nèka sè napa hokom bisa berubah, ta' osa ngangghuy ghuru pon orèng la parcajâ. Iyâ, jhâ' ghuru berarti. Mon ghi' cara ghuru nèka ghi' bisa, ya ta' osa ngangghuy ghuru, bâdâ sè mubah. Nah, nèka mon sompa ghuru, èkoca' yaminul ghamus, anèka minal kabair. Tatapè mon sompa ghellâ' ta' èkamaksod sompa, kèng coma napa, telanjur aomong, "La wallahi, la, la wallahi, la, demi Allah." Bahkan sebagian ulama, Imam Tawus, ghellâ' ampon jelasaghi, karena pon termasuk silatul kalam, napa, kebiasaan daripada lughat orèng Arab nèka ta' termasuk halaf, ta' termasuk sompa. Nah, ala kulli hal, jhâ' pangghâmpang asompa, jhâ' pangghâmpang asamaja, mon sampèyan ta' bisa ngalakonè apa sè èsompa, apa sè èsamaja'aghi. Ya. Dhâddhi, untuk nyalamettaghi sopajâ kaulâ panjhennengngan lebbi salamet, terhindar daripada nèka, ya jhâ' pangghâmpang asompa, jhâ' ngangghuy wallahi, billahi, tallahi, ar-Rahman, ar-Rahim, kecuali untuk pemantapan dâ' orèng, sopajâ orèng lebbi mantep, jhâu daripada maksiat, jhâu daripada mungkarat, èsompaèn, "Wallahi, bâ'na ghu èbâles neng ngarsanèpon Ghustè Allah." Ta' ponapa ngangghuy lafat wallahi. Nah, nèka tafsir daripada Sayyidatina Aisyah tentang menafsiri ayat, napa nyamana, "La yu'akhidzukumullahu billaghwi fi aimanikum." Sè èkamaksud èngghi panèka orèng sè ta' asajjhâ sompa attas lèsanna ghellâ', ta' èkamaksod ka sè ta' èkatojjhu asompa, walaupun ngangghuy lafat Allah, lafat qasam, Allah, wallah, maka orèng nèka ta' termasuk napa? Ta' termasuk asompa. Naam. Wa an Abi Hurairah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة وسلم عدد معلوماتك. وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل أذكياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من صلى. صلى